Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд үүлдҗәхнь Аҗин Светлана. Региона толһач Бату Хасиков Ик Буурла района Оргакин поселкт көдлмшин халхар дарани одсн цагтан бичкдүдин садикт ясвр келһнә, района цуг поселкст ус зөөдг машид хулдҗ авлһна болн хазнас өгдг мөңгнә кемҗәг икдүллһнә сурврмудар күүндвр давулв. Энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Хальмгин Толһачин түрүн одсн һазр спортын талвң болв. Энүнд һардачиг сурһульчнр тосч, футбол наадхар даңгин нааран ирдгин тускар келҗ өгв. Энд бичкдүдин талвң, спортын тренажермуд бәәнә. Нааран спортар соньмсдг улс болн амрхар чигн бәәрн әмтн ирнә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков көвүдлә күүндҗ, ямаран спортын секц оддгиг сурв. Көвүд нааран футбол наадхар ирдг тускар келҗ өгв. Баһ Буурлд саадгин баг бас бәәнә. Энд көвүд саадг хадг шунмһаһар дасчана. Бәәрн әмтн эн төсвиг хамдан чидлән негдүлҗ күцәсмн. Энүнә хөөн региона толһач ясгдсн Диилврин паркт одв. Эн һазрас дәәнд одсн нердүд бичсн болн зургудта стендс бәәнә. Бәәрн паркиг давсн җил муниципальн негдлтин һазр делгрүллһнә зураһар бәәрн седвәрәр кесмн. Дәкәд болхла, энд Алдр Төрскән харсгч дәәнд әмнәсн хаһцсн эн һазра улст болн цааҗла җилмүдт әмнәсн хаһцсн улст нерәдгдсн бумблв бәәнә. Бату Хасиков Төрскән харсачнрин болн киитн Сиврәс һазрурн эс хәрҗ ирсн улсин санл тевчҗ, цецгүд өргв. Дарани одсн һазр Ламрим Чөлиң хурл болв. Таңһчин Толһач хурл эргҗ, бәрц бәрҗ, зул өргҗ зальврв. Шинрүлгдсн сойлын герт Хасиков ясвр кесн өрәс хәләв. Эн һазрин тууҗла болн поселкин җирһлин тууҗла таньлдулҗах бәәрн музейиг үнлв. Хөөннь поселкин библиотект одв. Сойлын гер 2021-гч җил «Сойл» келн-улсин төсвәр ясгдсмн. Энд таңһчин һардач Ик Буурла әмтнлә харһв. Актов залд Ик Буурла цуг районас ирсн улс толһачиг күләҗәсмн. Түрүн үг авсн бәәрн күүкд күн поселксиг ус зөөдг машиһәр теткх эрлһиг региона делгрлтин зурад орулхиг сурв. Эклцд Бату Хасиковиг болн региона һардвриг балһснд сән таалта бәәдл күцәснд ханлт өргв. Һурвн паркс тосхснд ханлт өргҗ, ясч, ус зөөдг төр хаһллһна тускар күүкд күн сурв. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин келсәр, усна төр бәәнә, эн төр хаһлгдҗана. Болв усн болхла, ода эн цагла, эндр кергтә гиҗ келв. Очир Шургучеевин келсәр, эн төриг ус зөөдг машидиг лизингәр авч хаһлҗ болна. Зуг энүг йир сәәнәр тоолх кергтә гиҗ Очир Шургучеев келв. Энүнә хөөн хазнас седвәрлҗ йилһдг мөңгнә кемҗә икдүллһнә сурвр босхгдв. Хасиков энүг дөңнҗ, региона һардврт эн төриг ухалх даалһвр өгв. Хаалһ ясх, садикт капитальн ясвр кех, района туризмин болмҗ делгрүлх сурврмуд бас тәвгдв. Толһач ирҗ, әмтнлә харһҗ, тәвгдсн сурврмудт хәрү өгснд байрта бәәхән әмтн эврәннь үгән медүлв. Цуг сурврмудт болн өгсн седвәрмүд ахр кемд хәләгдх гиҗ Бату Хасиков темдглв. Бәәрн әмтнд болхла, иим кевәр харһҗ күүндсн йовдл таасгдв. Аҗин Светлана, Бембинә Данара, Цуглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Ик Буурла район. Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министр «Лагань-Сити» әмтн бәәдг массивин скверд олна һазрт сән таал тогтаҗах көдлмш бүрткв. Объектд тротуарин плиткс, бичкдүдин талвңгин девскр углһна көдлмш төгсч йовна. Оборудовань авч иргдв, усна сурулҗн орулһна көдлмш бас күцч йовна. Дәкәд болхла, министр урднь сән таал тогталһна көдлмш кегдсн һазр ода ямаран бәәдлтәг бас хәләв. 2019-гч җиләс Лаганьд зурһан олна һазр болн олн давхрта гермүдин өөрк дөрвн һазр ясгдсиг тодлх кергтә. Цуг шинрүлгдсн аһу оньдин хәләвр болн нәәлл некҗәнә. Эн һазр социальн болн сойлын җирһл-бәәдлин цутхлң, балһсна бәәдл медүлҗәх орм болна. Бәәх әмтнә таалта бәәдл олна һазр ямаран бәәдлтә бәәхәс тогтна гиҗ министр темдглв. 135 көвүд-күүкд бичкдүдин ик сурһульд «Хальмг ик сурһуль — иргчин эклц» сурһулин җил төгсәв. Эмчин факультетин ул деер сурһульчнрин сүл керг-үүлдвр давв. Давсн сурһулин җилд 22 багмуд олн зүсн халхар медрл авсмн. Кичәлмүдиг таңһчин опорн ик сурһулин багшнр давулв. Бичкдүдин ик сурһуль эврә үүдән 2018-гч җилин һаха сарла сексмн. 6 җилмүдин эргцд 5-ас авн 17 нас күрсн 700 һар сурһульчнр энд сурһуль дассмн. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.